Bai manekat alaki, aim he tok tamaika, het nen a'an Uisneno. Nane te kanal YouTube YKB GKI. Nuan le i, hai maiti nako sul nuan Wasiat. At onen. Ama Uisneno, Am abit neno tunan, hai mimlil natuin he mipen sona hem nen Ho a'an. Kais mumesep kai Usi. Amfe kai hinef, henati hai mnen, okete moe mituin sa le Ho mlomi mani. Amin. Nuan neno i in nakan: Mukain ho monim nako lasi-lasi moel. Mazmur 37, ela 1 talantia ela 11, ma ela 39 ma 40. Aim alakit kius take ela 7. Nok nek amneot, sohom hat ma ampao Uisneno. Malan ma ampao talantia In naton In lomin. Kais muolep ho nekam natuin atoni in monin nalek, ai anmoe nani kake. Bai manekat alaki, hit tatenap on me, kalu hit mepu nok makoet, nek baun, mes hit ka tapeni seun banit. Mes hit aok bian, le kan makoe, ka nalan in es napeni pules ma seun banit. Nakaf anbi kantol antek alekot neu in, ma nasaeba in noni funan. Kius lasi i, hit tek amleut neu in, ma hit nakaf. Bai manekat alaki, atoni amonot, monin ka namnono fa nok Uisneno lomin. Sin monin kan panam neo, ma nalo nako lalan amneot. Sin kan lomi tuaf bian monin nalek neis nako sin. Sin lomi he ntek amleut neu tuaf bian. Sin mak maktuta lasi, sin namnes nok amo finut sin, le anlomi he natenap amleut neu atoni alekot. Bai manekat alaki, mafefa Nai Daud namnoba totafa anbi neu lasi nono fauk, he anfani tuntaku neu sin monin. Mufnek nai neu Uisneno. Ma moe alekot. Mami ho halinat anbi Uisneno. In mes nahenu ho salit. Munaat ho monim neu Uisneno. Mufnek neu In, natuin In mes antuntaku ko. Nok nek amneot, sohom hat ma ampao Uisneno. Malan ma ampao talantia In naton In lomin. Neu tuaf le ankius nake Uisneno lomin, of napeni lasi alekot. Amaus le atoni alekot anmui, naleko neis nako amo finut sin athoes. Uisneno mes anpanat atoni nek muti sin monin. Ma sin amaus mes nabala talantia nabalbal. Anbi as unu sin mes kan hamujok fa. Anbi amnahas Uisneno mes namsenap sin. A'an tabu i, naweab ma namnauba ato mabeti Uisneno, henati sin kaisa nanesa sin monin nok atoni bian neisneis nok amo finut sin. Ho malan anbi ho nek palsait, ma moe mutuin Abalbalat salit, ma In of antuntaku ko, neki In manekan. Amin. Kaisa mnikan hem like, subscribe, ma mbati nuan i neu hi am bian sin. At onen. Ama Uisneno, amtuntaku kai, he kaisa hai main mituin alekanan amo finut sin lalan, natuin sin lalan nane neki kai neu maten. Amin.